May sumak pacha. Wata tukuri, mushuk wata kallari. 5532 wata tukurikuk, kallari 5533 wata, mushuk wata. Chay kashkamanta kay Otavalo, Monserrat, maypilla Socavón nishka tiyapan, yaku mama wacharikupan, chaypi yupaychaykunata paktachishpa kanakuripan. Ari, kay yupaychaykunata ñawpaman pushak mashi Alfonso Cachimuel. Shina kashpaka, alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi yanapak, Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, Rafael Pérez Anrango. Estamos en el barrio La Florida del cantón Otavalo, justamente en Socavón. Esperamos que nos acompañe. Kay Otavalo, Florida kuskapi sumaklla yaku mama wacharikupan. Shinallatak Apunchikpa mamapash chaypi may sumak achiklla rikurikupan. Esta es vertiente sagrada que se encuentra en barrio La Florida del cantón Otavalo. Shinapacha tumarina pachapi kanakupanchik. Shinapacha kay sisakuwan, yaku mamakuwan, umakupi, makikupi, chakikupi tumarina nishkata paktachishpa kanakupan. Sisakushna sumaklla kawsaykuta charina pacha kapashkamanta. Para nosotros, en la universidad ha sido un referente. También le curó al señor rector de una enfermedad desconocida. El hermano es hombre de medicina. Es uno de los, quizás el único de los ayahuasqueros que yo conozco el dominio perfecto. Él mismo prepara la ayahuasca. Y José Manuel se llama, ¿no? Y es conocido más como Taita Tahual. Es un compañero muy reconocido, a veces como que no le presentamos, pero es un hombre de medicina. Y muchísimas gracias, José Manuel, por acompañarnos en este momento especial. No sé si tienes alguna palabrita. Bueno, Dios le pague, compadrito. Lo que dicen, siempre desde niño desconocido, conocido, conocido, Dios le pague, compadrito. Esté donde esté, si usted me invita, estaré presente, aunque sea dejando cualquier cosita de mi trabajo. Si usted me invita, yo a mis pacientes le digo, tal día no puedo, al otro día le ayudo. Pero Dios le pague, compadrito. Siempre estaré a su lado, aunque sea de lejito. Dios le pague. Shinapachami tumarinata paktachishpa kanakupan. Mashi Alfonso Cachimuel, mashi Mariaco Morocha, pay mashikuta kay yakukuwan sisakuwan unanchakripan. Estamos en la ceremonia de tumarina. O sea, bajar ahí, vacunarte ahí. Yo creo que estaba ahí. Shinallatak hampi yurakunawanpash chikikunata pichaykunatapash paktachinkuna kapan. Yupaychapanchik mashikuna, ñukanchikkunawan paktalla kay mushuk wata yupaychaykunapi yallinakupashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kay washapi pi rimak yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripanimi. Allikuman, allikuman yallishpa kanakupankichik tukuy kuyashka mashikuna. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros en esta ceremonia ritual Año Nuevo, Mushuk Wata. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor nos despide deseándoles que pasen muy bien. Rafael Pérez Anrango. Allikuman yallipankichik, kutin shuktak punllakunapi tuparipash, tuparipash.